10 محرم پر ایک تہ سبیل اور اس تو بعد لنگر نیاز۔ اے دیکھ ماشاءاللہ اساں ورائٹی چیک کرو جی، مٹھیاں چاولاں نی۔ او دیگاں ہیاں، ایک مٹھیاں نی ہے تے ایک سلونیاں نی ہے۔ اے ہن شاپر تیار کری رہے عوام واسطے۔ اے مٹھے چاول ہے اور اے سلونے چاول ہے۔ اے ماما، ایک شاپر ہی کتنے چاول پئی رہے؟ تقریباً کلو نہیں تو اوپر نہ ہون تے گھٹ نہیں ہونا۔ تے عوام کے چاول دے رہے۔ اے تے شاپر ہتھا وچ اساں جا لبا نا، او سلونیاں نا لبا۔ فرسٹ ٹائم اے خادم آباد وچ اس طرح نی سبیل لگی ہے، آئس کریم والی سبیل۔ عوام علاقہ یہ سبیل دتی جائی رہی ہے۔ پولیس نی بھاری نفری بھی اتھے تعینات ہے سیکیورٹی واسطے اور کسا بھی ناگہانی آفت سوں نمٹنے واسطے۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، سو تکی ہوئے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت ہی پھر حاضر ہاں جی اک نویں ویڈیو کی نی تے۔ اگر اج اساں موسم چیک کرو تو موسم اج انتہائی خوبصورت ہویا ہویا، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چلی رہی ہے، تو پتہ چلنا ہے کہ سردیاں کا موسم مڑی تے واپس آئی گیا ہے۔ کیونکہ پوری رات بارش لگی رہی ہے، تو بارش نی وجہ سے موسم کافی خوشگوار ہوئی گیا۔ دیکھی رہے ہو سویا سو کہ بوٹے جھولا کھائی رہے، تے گاں وی انجوائے کری رہیا، او باٹھی وی ہے بوٹے نے تھلے ہے۔ تے نخرے اتنے کری رہی نا کہ ہماری سائڈ تکی وی نہیں رہی ہے۔ تے اس خوبصورت اور پیارے موسم وچ سارا گراں وی صحیح چمکی رہیا۔ ماشاءاللہ، اساں چیک کرو جی، سارا گراں خیری بالا اور اس نا ویو بارشاں نے موسم وچ وی۔ بارش اجا گئی کونی ہے، چار جا سٹل موجود ہے۔ اے مڑی تے واپس ایسی ہے۔ تے باقی ہے ماشاءاللہ پار سن چیک کرو ہے، منگلا ڈیم نا ویو۔ اے وی ادک بن کسیاں وچ پہنچی آیا۔ جس حساب نال بارشاں لگیاں ہونا، ہور پنجاں دساں دیہاڑیاں وچ اے ڈیم ادک باڑیاں وچ ہوسی ہے۔ تے باقی ہے اج 10 محرم، سائیں چیک کراساں ڈڈیال وچ 10 محرم کی کس طرح منایا جانا ہے۔ مین کہ سائیں چیک کراساں اج 10 محرم نی روٹین۔ تے اس لیے میں آئی گیا جی سمانی سپر سٹور نے بالکل پار سامنے، ماما جی ٹینٹ سروس پر سملوٹھا موڑ۔ اتھوں تساں کی ہر قسم نا لذیذ کھانا ملی سکنا۔ اے دیکھ ماشاءاللہ اساں ورائٹی چیک کرو جی، مٹھیاں چاولاں نی، ساوگی، کھویا اور نال مٹھے چاول۔ اے نیاز واسطے دیگاں اتھے آکھیاں گیاں سن، تے ماما شاپراں وچ بائی رہے۔ 10 محرم پر ایک تہ سبیل اور اس تو بعد لنگر نیاز کافی زیادہ تقسیم کیتا جانا ہے۔ اے ہن ماما سارے لنگر بنائی رہے، شاپر بنائی رہے۔ تساں کی تھوڑے دناں بعد اللہ خیر کرے تو تساں کی پیزا سینٹر بنا لیا، تساں کی ہر چیز نی خوبصورتی لبسی سملوٹھا موڑ چوں۔ جس چیز نی سا کمی محسوس کری رہے سو، اتھا خادم آباد بازار وچ او ورائٹی وی آئی رہی ہے بہت جلد۔ صرف مہینہ انتظار کرو، تاں اتھا ساں کی انشاءاللہ پیزا بھی ملسی ہے۔ ہاں، ہر چیز تساں کی بہترین خوبصورتی نال لبسی۔ انشاءاللہ۔ ساں کی ڈڈیال جانے کی ضرورت ہی نہیں پین کی ہے۔ تساں گھر بیٹھے ہو، چیزاں دی فرمائش کرو تو تساں لبسی۔ انشاءاللہ۔ بہت ہی عمدہ قسم نے چاول بنتے ہیں، تو عوام خاصیت ہے۔ پھر ماما جی ٹینٹ سروس کی یاد کرسی ہے اور ماما ہوراں کی یاد کرسی ہے۔ اس طرح کی دئی چکا آں تقریباً 18، 17 کے تے تقریباً ماڑا کوئی 54، 55 دے۔ 54، 55 دیگاں۔ ہاں، دے۔ اچھا، صبح نے 9 ہوئے۔ جی، صبح 9 ہوئے، میں تو دئی چکا تقریباً 6، 7، 7:30 تو شروع ہاں۔ وہ دینا پیا۔ تو لگا اچھا ساڑھے گڈی لگی ہوئی دینی پئی۔ یعنی کہ 14، 15 دیگاں دئی چکے ہیں۔ 50، 54 آرڈر ہے۔ 54 دیگاں یہ مال۔ تو یہ ہن کتھاں نا آرڈر ہے؟ یہ جی چودھری مشتاق اپنا بنا، اسی بنی بھی۔ سچانی؟ یہ ہے سچانی والا بنا۔ دو دیگاں ہیاں، ایک مٹھیاں نی ہے تے ایک سلونیاں نی ہے۔ اے ہن شاپر تیار کری رہے عوام واسطے۔ شاپر فائنلی تیار ہوئی گئے۔ اے مٹھے چاول ہے اور اے سلونے چاول ہے۔ اے ماما، ایک شاپر ہی کتنے چاول پئی رہے؟ تقریباً کلو نہیں تو اوپر نہ ہون تے گھٹ نہیں ہونے۔ تے ایک دیگاں وچ کتنے شاپر نکلی چنے؟ تقریباً 50، 52، 50، 52۔ اور کافی زیادہ دیگاں جا پار تیار بھی ہوئی رہیاں۔ اے چولہے پر ٹکی وی ہے۔ اے ایک دیگ اتھے آ۔ باقی ادھر اساں چیک کرنے آں۔ پانچ سو چھ دیگاں اتھے پیاں ہویاں جیڑھی دمے پہ لگیاں ہویاں۔ سٹل جا آرڈر آئی رہے، دیگاں تیار ہوئی رہیاں۔ جیسا کہ ماما بانے کہ اج اساں جیڑھا آرڈر ہے نا، تقریباً 55 دیگاں نا آرڈر ہے، جس نے وچ سلونے اور مٹھے دوئے چاول ہے۔ نال ہی نال جا دیگاں تیار ہوئی رہیاں۔ اے چاول انہاں بگوئے ہوئے، سیرے ہوئے نے، اے ہن ظاہر ہے تھوڑے نرم ہوسن۔ پھر اگے دیگاں وچ اسی ہے۔ اے چاول تیار ہے جی چنے والا۔ تے ماشاءاللہ اس نی سو رنگت چیک کرو، بہت ہی پیاری اعلیٰ رنگت ہے جی انہاں نی۔ استاد جی، سویلے نی کتنیاں دیگاں بنائی رہے ہو؟ بھائی، یہ تقریباً 20 دیگاں بنائی رہے ہیں۔ 20 دیگاں بنائی رہے ہو؟ اجا 40، 50 ہور بنانیاں ہیاں۔ ہاں جی، 50 کھڑ گئے۔ اج سا بزی ہو صحیح پھر۔ اچھا، ہم تو بزی۔ اجا دیگاں تیار ہی نہیں ہویاں تو عوام کھانے لئی پہلوں آئی گئی ہے۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہو، صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے نا؟ اپنا پرانا ٹھیا چھوڑی آئے ہو؟ نواں بھائی جی نال یا اپنا ٹھیا رکھی جنہاں نال۔ سا سارے ہی کم کیتے ہیں۔ کیا ویلے؟ ہن اپنا ہوئی گیا؟ ہاں، اپنا ہوئی گیا نا جی۔ ہن عوام فری چ کرایا کم، ہاں؟ جی، نہ کرایا پیسے دے۔ فری والا کیڑا دور رہی گیا جی؟ اپنے بندیاں نا کی فائدہ ہوسی؟ اپنے بندیاں نا فائدہ تو تھیا نا، لیکن تھوڑا جہا مال ٹورنا پینا نا۔ ایڈوانس دینا پینا۔ بالکل، فری والا کم تو نہیں نا ہونا۔ تاکہ اگلے بندے کی خوشی ہوئے تو خوشی نال کم کرے۔ ہاں جی، بالکل۔ فائنلی موٹر سائیکل پر بیٹھے ہاں تے آئی گئے ہاں اپنے شہر خادم آباد بازار۔ اکثریت دکاناں بند ہیاں بازاراں وچ، تے لیبر طبقہ سارا روڈاں پر ہے۔ کافی زیادہ بازاراں وچ لنگر تقسیم ہوئی رہیا، سبیلاں لگیاں، جس نی وجہ سے بازار وچ کافی زیادہ رش ہے۔ تساں چیک کرو جی، کتنا زیادہ رش ہے، کتنا زیادہ رش ہے۔ اے رش نی صورت حال چیک کری کنو جی۔ ہر دی دکان چھوڑی نا، اتھا سبیل لگی ہوئی ہے، مٹھے پانی آلی۔ اہل بیت اطہار، خصوصاً، خصوصاً کربلا کے میدان میں امام عالی مقام اور آپ کے ساتھ جتنے بھی آپ کے متعلقین نے، اہل بیت اطہار نے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے، تمام کی درجات بلندی کے لیے پیش کرتے ہیں۔ آمین۔ سب کے مزار پر انوار پر اپنی رحمتوں اور برکتوں کا نزول۔ آمین۔ اہل بیت اطہار کی محبت سے ہم سب کے سینوں کو منور کر۔ آمین۔ ہمیں ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا۔ آمین۔ جس اے ہن سبیل عوام کی تقسیم کیتی جائی رہی ہے، مٹھے پانی آلی۔ عمر فاروق چوک چوں اساں نکلی تا اگے آئے آں اگلی مارکیٹا وچ، اتھا وی سبیل لگی ہے جی۔ ماشاءاللہ اتھا جی سبیل لگی ہے جی، او آئس کریم نی لگی ہے جی۔ اساں اے چیک کرانے آں جی، آئس کریم والی سبیل۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، اس نی رنگت ماشاءاللہ بہت ہی پیاری ہے جی۔ اس نے اندر تخم لنگا، روح افزا، آئس کریم اور کافی چیزاں پیاں ہوئیاں، تے پھر اس تو بعد اے سبیل تیار ہوئی ہے اور عوام کی تقسیم کیتی جائی رہی ہے۔ ماشاءاللہ۔ اگے اساں ٹیسٹ کیتی ہے، بہت ہی پیارا ٹیسٹ سی جی۔ اس طرح فرسٹ ٹائم اے خادم آباد وچ اس طرح نی سبیل لگی ہے، جیڑی آئس کریم نی لگی ہوئی ہے جی۔ ماشاءاللہ عوام علاقہ کی اے سبیل دتی جائی رہی ہے۔ خان صاحب، سبیل پیتی نے؟ اینڈ پر بس اے آئی گیا، پیو، بسم اللہ پڑھی تے۔ اے تے انہاں نی ٹینکی آلموسٹ ہی مکنی پئی ہے، نیڑا ہی لگا ہویا کم۔ بارش لگی گئی ہے، دھوپ وی نکلتی ہوئی تے نال وی بارش وی۔ اج اے چاول کھاسن، سلونے تے مٹھے دوئے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ کیا ناں آ؟ سید۔ کیا جا سو؟ تے کدھر آئے ہو؟ بازار وچ؟ جی۔ لنگر جولی آنے؟ جی۔ صبح کتنے بجے آئے سو؟ 7 بجے۔ 7 بجے بازار کھلا سی؟ ادھا کھلا سی۔ ادھا کھلا سی تے ادھا تساں کھلایا۔ ہک اے باہو، اج دیگاں کتھا کتھا دے رہے؟ کیونکہ میں وی جائی چاول شاول کٹھے کرنے۔ او تے دے رہے نا، ہن اگے کتھا دیسن؟ تساں پتہ ہوسی نا۔ اگے جلے ہو، میکی باہو، کیونکہ میں وی چاول کھانے۔ کیونکہ لنگر نے چاول ہونے، انہاں ٹیسٹ جیڑا ہونا، او اپنا ہی ہونا ہے۔ اتھے سبیل دتی سی نے، تے اتھے اساں اگے جلی رہے ہاں، تے اتھے اگے دے رہے جی چاول، مٹھے وی دے رہے تے سلونے وی دے رہے۔ جسی سلونے چاہیے نا، سلونے کنی رہیا، جسی مٹھے چاہیے نا، او مٹھے کنی رہیا۔ اساں چاول کندے۔ اے تے شاپر ہتھا وچ اساں جا لبا نا، او سلونیاں نا لبا۔ موٹر سائیکل اساں جا کھلائی آئے نا، او دا پار کھلائی آئے۔ اس موٹر سائیکل نال اے چاول لاساں تے پھر جلنے آں اگے۔ انہیں بازار چوں اساں نکلی تا آئی گئے ہاں اپنے بازار وچ، مین بازار وچ۔ اتھا وی کافی زیادہ سبیلاں لگیاں ہوئیاں، عوام تقسیم کری رہی ہے مسافراں کی، جیڑے اتھوں گزری تے جائی رہے ہیں۔ اور اگے کافی زیادہ لنگر وی تقسیم اتھا ہوئے، او جیڑے ہوئے سن، او اتھا ہوئے سن۔ اے لنگر جے تقسیم ہونے نا، صبح نے ٹائم ہی ہوئی جانے، تے اساں آئے ہاں لیٹ۔ سو او سارے اساں سے پہلے ہی تقسیم ہوئی گئے سن۔ مہربانی، شکریہ۔ دوبارہ اساں موٹر سائیکل پر بیٹھے آں تے اوور ہوئی گئے اساں ڈڈیال نی جانب، تے تروٹے سو اساں اس ویلے جائی رہے ہاں ڈڈیال نی جانب۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو، اے تروٹے آلیاں نے بنگلے اور نال ہی بازار، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا بازار۔ اتھے وی سبیلاں وغیرہ تقسیم ہوئی رہیاں۔ کافی زیادہ اتھے وی اساں کی رش نظر آئی رہیا اس بازار وچ وی۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو رش نی صورت حال 10 محرم وچ۔ تے نال ہی تساں چیک کری کنو جی زمان چوک نی صورت حال۔ اج رش بازار وچ نہ ہونے نے برابر ہے، بہت ہی گھٹ رش ہے جی، بہت ہی گھٹ رش ہے۔ زمان چوک وچ سیاکھ روڈیا تک کوئی رش نہیں سی۔ پر جیسے ہی تساں ڈڈیال آلی جانب اچھنے ہو نا تو اتھا کافی زیادہ رش ہے جی۔ اتھا سبیلاں وغیرہ وی لائیاں گئیاں، لنگر وی تقسیم کیتا جائی رہیا عوام وچ، اور سب سو بڑی گل اتھا اج 10 محرم، 10 محرم پر عوام اپنیاں پیاریاں نیاں قبراں پر جانے فاتحہ خوانی واسطے۔ نال پھلاں نیاں پتیاں وی کھڑنے۔ اس واسطے وی اے تک، پھلاں نیاں پتیاں اتھا لائیاں گئیاں۔ اساں زمان چوک وچ چیک کری رہے ہاں۔ نہ صرف اتھا اے پھلاں نیاں پتیاں لگیاں، اتھا وی لگیاں، او اگے وی لگیاں ہوئیاں، تے اتھا وی لگیاں ہوئیاں۔ جگہ جگہ پھلاں نیاں پتیاں لگیاں ہوئیاں۔ تے ماشاءاللہ پھل جیڑا ہے نا جی، او سارا تازہ آ۔ السلام علیکم سائیں، کیا حال ہے؟ جی، اللہ کا شکر ہے۔ کیا نام ہے پاپے نا؟ جی، رضا حسین۔ کم ہی یا کرنے ہو یا؟ الحمدللہ، کم ہی ہے۔ کتنے ٹائم سے کری رہے ہیں؟ 12، 14 سال۔ تے کیسا بکی رہیا پھل؟ جی، 600 روپیہ۔ 600 روپیہ کلو۔ تے کیا رسپانس ملی رہیا؟ عوام آئی رہی ہے؟ الحمدللہ، ماشاءاللہ۔ زیادہ تر عوام کل ہی کنی گئی ہوسی؟ زیادہ تر زمین کل ہی تھی، آج گھٹ ہے۔ اج گھٹ ہے نا؟ آج گھٹ ہے۔ تازہ پھل ہے جی۔ انہاں کھپڑ بھی بنائی رکھا ہے، کلو کلو نے انہاں کھپڑ بنائے ہوئے، تاکہ عوام ایزیلی دھوپ کی نہیں جائے، انہاں کی انتظار نہ کرنا پئے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ کیا ناں ہے؟ افضل۔ کیا جا سو؟ سرکھی تھی۔ سرکھی تو آئے ہو؟ جی ہاں۔ بڑے دوروں آئے جی، اے بھی پھلاں نیاں پتیاں گھننے واسطے۔ ہن جائی رہے ہو؟ جی ہاں۔ ڈڈیال شہر ہی آئے ہو؟ ہاں۔ کہہ صورت حال ہے ڈڈیال شہر نی؟ کافی آدمی کھا رہا پلاس۔ اچھا۔ ٹھیک ہے جی، ظاہر ہے اج پیاریاں نی قبراں پر عوام جاسی ہے جی، فاتحہ خوانی سارے۔ کیا حال ہے؟ میں بیٹا آپ تکنا ہونا ہے۔ اچھا۔ کار لیا ہوا دوسرا سکرین۔ بڑی سکرین، ایل سی ڈی۔ تساں سرکھی سو؟ میں سینڈل سو۔ اچھا، سینڈل۔ اور ٹھیک۔ او تساں بنائی سی ساری۔ ہاں ہاں، ٹھیک بنائی سی۔ بڑے جھولے بھی تیرے ہاں ہاں۔ عوام بڑے بڑے دوروں آئی رہی ہے اے پھلاں نیاں پتیاں گھننے واسطے۔ نہ صرف ڈڈیالے عوام اتھا آئی رہی ہے پھلاں نیاں پتیاں گھننے واسطے، بلکہ ڈڈیال نے ارد گرد جتنے گاؤں وی آئے نا جی، اتھوں عوام آئی رہی ہے اے پھلاں نیاں پتیاں گھننے واسطے۔ ڈڈیال شہر اچ ساں صورت حال چیک کری سکنے ہو کہ کتنا زیادہ رش ہے۔ اے ساری جیہڑی عوام آئی نا، او پھلاں نیاں پتیاں گھننے واسطے آئی ہے جی۔ تاں اے عوام جاسی ہے قبرستاناں وچ اپنے پیاریاں نی قبراں پر، اتھا جائی تاں اے پھلاں نیاں پتیاں نچھاور کرسن ہے۔ اتھا اساں کھلتے ساں زمان چوک وچ، اے سبیل دئی رہے جی عوام کی۔ جو یہ سبیل لائی نا، اے شیر باز پلازے نے بالکل سامنے لائی نا، او دا پار پاپا ہوری ہے۔ اے پاپا ہور آئے اساں کی شربت پلانے سا، جزاک اللہ، شکریہ۔ کیا ناں ہے پاپے نا؟ موہت نام۔ کہہ جا سو؟ رٹے۔ رٹے سو۔ سبیل لائی نے اج؟ ہاں، سبیل لائی۔ سبیل بھی لائی۔ صبح کتنے بجے لائی سی نے؟ ہن تو دیر ہوئی ہے۔ انہیں تھوڑی دیر ہوئی ہے۔ ٹھیک ہے، کیا کیا بایا نے اس نے اندر؟ تکے سموسہ، تخ ملنگا ہی صحیح نظر آئی رہیا۔ نیمبو ہے، تخ ملنگا، کافی۔ نیمبو بھی ہے۔ پھر صحیح ہوئی گیا، میں گڈ ہوئی گیا جی۔ عوام آئی رہی ہے نا؟ ہاں، رلیاں نال۔ یہ تک کون عوام اچھی جانی۔ عوام تو میں نا کافی زیادہ رش ہے جی، اور سبیل جیہڑی اتھا لائی گئی نا، او ماڑے لے ہی آئی ہے۔ او پار بھی پاپا کھلتے ہوئے، رار بھی کھلتے ہوئے، جیا جیا بندہ گزری رہیا راروں پاروں، انہاں کی دئی رہے۔ زمان چوک سو اساں نکلی تاں اگے آئے ہاں جی ڈڈیال شہر وچ آرا جٹاں۔ اتھا وی ماشاءاللہ سبیل لائی گئی ہے اور لنگر عوام کی تقسیم کیتا جائی رہیا جی۔ اج کی جیہڑا رش ہے نا، کافی زیادہ ہے جی۔ ایسا شہر نی صورت حال چیک کری کنا جی، کتنا زیادہ رش ہے، کتنا زیادہ رش ہے۔ یہ عوام کی چاول دے رہے ہیں۔ تو باقی ڈڈیال شہر پورا نا پورا ہی بند ہے۔ اکی دکی دکان کھلی ہوئی ہے، او بھی کریانیاں نی۔ باقی بازار سارا ہی بند ہے۔ کوئی دکان کھلی ہوئی کونی ہے۔ فائنلی اس ویلے میں آئی گیا ہاں ڈڈیال سٹی۔ اتھا سارا بازار کلوز ہے، کیونکہ ڈڈیال شہر نا مین مرکزی جا جلوس نکلسی نا، او اتھوں ہی نکلسی ہے۔ باقی اساں چیک کری رہے آں کہ اتھا پولیس نی بھاری نفری بھی اتھا تعینات ہے سیکیورٹی واسطے، اور کسا بھی ناگہانی آفت سوں نمٹنے واسطے نفری تعینات ہے نا اتھا، او بہت ہی زیادہ ہے جی۔ اور اللہ نہ کرے اگر ناگہانی آفت کوئی ہوئی بھی جانی ہے تو اس واسطے پولیس کنٹرول کرنے واسطے موجود ہے، اور ڈڈیال تحصیل ہیڈ کوارٹر نی ایمبولینس بھی موجود ہے۔ اور ساں چیک کرو جی کہ پولیس نی کتنی نفری اتھا موجود ہے۔ ڈڈیال شہر وچ انتظام فل مکمل ہے، ہن بس مرکزی جلوس نا اساں کی انتظار ہے۔ ڈڈیال سو اساں واپس آئی گئے ساں، تاں اس ویلے اساں موجود ہاں اپنے گرائیں وچ۔ تے اس ویلے موسم وی بالکل صاف ستھرا ہویا ہوا، دھپ نکلتی وی ہے باہر۔ جیہڑا صبح بالکل دھندلا سی، جھڑ پیا ہوا سی، تے پتہ چلنا سی کہ بارش پہنچی ہی پہنچی ہے۔ تاں موسم صاف ہونے نال ہی مال ڈنگر وی باڑیاں وچ آئی گیا۔ سارے گاؤں نا دیسی ماحول، گائیاں چرا کری رہیاں میداناں وچ، ہر طرف سبزہ ہی سبزہ ہویا ہویا بارشاں نی وجہ سوں، کیونکہ روز ہی بارش ہوئی جانی ہے، جس نی وجہ سوں کافی زیادہ اتھا چرا ہویا ہوا، تے گائیاں آئی رہیاں، اتھا چرا کری رہیاں۔ مڑی تے اساں آ گئے ہاں جی سملوٹھا موڑ، جتھوں اساں صبح ویڈیو نا سٹارٹ کندا سی، تے مڑی اساں کی اچھنا پئی گیا اتھے ہی، جتھے دی کھوتی اتھے ہی آ کے کھلوتی۔ یہ استاد آخنے ہونے نا؟ ہاں، یہ آخنے ہونے جی۔ تے باقی اساں جلنے ہاں جی اتھوں نیچے پار قبرستان، اپنے پیاریاں نی قبراں پر جاساں، تے اتھا جائی تے اساں کرنی ہے فاتحہ۔ اساں چیک کری رہے ہیں، کافی زیادہ عوام آئی ہے گڈیاں تے موٹر سائیکلاں پر اپنیاں پیاریاں نی قبراں پر دعا کرنے واسطے، پھل نچھاور کرنے واسطے اور قبراں پر پانی بانے واسطے۔ ایہہ بہت ہی قدیم اور پرانا قبرستان ہے، جس نے وچ اے پوری کھیری شامل ہے اور اے پوری کھیری نا قبرستان ہے۔ اس ویلے میں قبرستان نے اندر آئی گیا تے قبرستان نا احاطہ چیک کری نا، او نیچا تکڑ ہے تے ادھروں اے دا ہے۔ اساں ادھروں اگر چلے جانا اس جانب تے ادھروں اے قبرستان اتھا تکڑ ہے۔ تے قبرستان نا احاطہ بہت ہی بڑا ہے۔ عوام آئی رہی ہے اپنے پیاریاں نی قبراں پر پانی پانے واسطے، پھل نچھاور کرنے واسطے اور فاتحہ خوانی کرنے واسطے۔ اے پاپا ساڑے ٹینکی چوں پانی بھری تے قبراں ساریاں پر بائی رہے جی۔ اپنیاں پر انہاں بایا سی، باقی جیہڑیاں ہور قبراں ہیاں نا، انہاں پر بائی رہے۔ اے بوتل اساں انہاں نوں کسایا، تے انہاں کی اساں آساں کہ بوتل اساں کی دیو، تے اساں کی موقع دیو ہے۔ اساں وی کچھ قبراں پر پانی بائی رہا ہے۔ اس سائیڈ قبراں ساریاں نویاں ہیاں، پر اتھی تساں نچلی سائیڈ چلے جاؤ نا، تے ادھر ساریاں پرانیاں قبراں ہیاں اور پتھر آلیاں قبراں ہیاں۔ پرانے دور نیاں قبراں ہیاں بنتیاں ہوئیاں۔ پہلے تاں پکا سسٹم ہونا کونی سی، اس ویلے جیہڑیاں قبراں بنائیاں جانیاں سن نا، او خسرے پتھر نیاں بنائیاں جانیاں سن۔ اے نشانات اساں کی نظر آئی رہے ہوسن۔ اتھے تک اکثریت جن قبراں ہیاں نا، او کچیاں ہیاں، پر اس تو تساں نیچے چلے جاؤ، اتھے ساریاں قبراں نئیاں ہیاں۔ چوہدری قاسم پورے قبرستان وچ قبراں پانی بائی رہیا، کچیاں پکیاں ساریاں پر۔ کوئی او تکی نہیں رہیا کہ ساڑی فیملی نی ہے، اوپریاں بندیاں نی ہے، یا کچی ہے یا پکی ہے۔ اس نے سامنے جیہڑی قبر آئی رہی نا، اس پر او پانی بائی رہیا۔ فائنلی اساں کی بوتل لبھی ہے، جلنے آں ٹوٹی پر، اس بوتلا چ پانی بھرنے آں۔ پر اتھے ہویا ہوا دیسی جگاڑ۔ ٹوٹی تاں ہے کونی ہے، اسی چ شاپر ہی ہے۔ اے ہن شاپر کڈنا پیسی اساں کی، تے نیچا بوتل رکھنی پیسی ہے، فیر بوتل بھرنی پیسی ہے۔ شاپر نکلن گیا جی، تے بوتل نیچے آ گئی ہے۔ اساں نی کوشش سی ایسی ہے کہ پانی ضائع نہ ہوئے، فیر وی پانی ضائع ہوئی ہی رہیا۔ بوتل اوکھی بھرن ہوئی ہے۔ مڑی بجا وچ ہن جلنے پیاریاں نی قبراں پر پانی بائی چھوڑیا۔ اپنے پیاریاں نی قبراں پر پانی بایا، نچلے حصے چ آئے ساں۔ اتھوں اے تک تساں کی پار گراں نظر آئی رہیا ہوسی جی، اے وی کھیری بالا ہے، ڈھوک راول مالا۔ تے ماشاءاللہ انہاں نے ساں بنگلے چیک کرو جی، بہت ہی خوبصورت اور پیارے بنگلے، نال ہی بہت ہی خوبصورت ویو۔ اے اساں کی اتھوں پار نظر آئی رہے سن، میں چلو انہاں کی وی نال کیچ کری اوڑنے آں۔ فائنلی قبرستان سو اساں واپس آئی گئے تاں اس ویلے اساں موجود ہاں بنی پر، اتھے رونقاں لگیاں ہوئیاں۔ منجھاں گائیاں آئی رہیاں، پانی پی تے واپس جائی رہیاں گھراں نی طرف، کیونکہ شامی بنی وچ نہیں بہنیاں آیاں۔ باقی اج نی ساں ویڈیو تکی، یقیناً ساں انجوائے کیتی ہوسی۔ اگر اج نی ویڈیو دوران کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گئی تاں معاف کریا، تے بہت جلد ساں نی خدمت اچ نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔